Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Удл уга ик политическ чинртә нәәмдгч хургин Олна хүүвин депутатнрин суңһвр давхмн. Парламентин гешүд федеральн хазн, орн-нутгин зака болн закад орулҗах хүврлтс батлна. Тиигәд суңһврин участкт ирҗ, эврә иргнә тоолвран медүлх кергтә болҗана. Олна хүүвин депутатнр кен болхиг мана орн-нутгин әмтн шүүҗ авхмн. Күндтә мана ахнр-дүүнр, эңкр мана ээҗнр-аавнр, эцкнр-экнр, эн амрлһна өдрмүдт дууһан өгтн. Хальмг Таңһч «Кадры для цифровой экономики» федеральн зура җирһлд тохрулһна төсвин нүүрт йовна гиҗ таңһчин цифрин министерствин барин церглт зарлҗана. Эн җил Хальмг Таңһч зура урдаснь күцәсн һурвн регионмудын тоод орв. Эн тоод Кабардино-Балкарск Республик болн Оренбургск область йовна. Таңһчин эрдмчнр РАНХиГС-т цифровой трансформацин ул медрлин сурһуль төгсәв. Энүнд региона һардврин көдләчнр орв. «Кадры для цифровой экономики» төсв келн-улсин Әрәсән Федерацин зураһар күцәгдҗәнә. Таңһчд 40 һар көдлмшт ордг улс субсидин наймд орлцҗана гиҗ социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зарлҗана. Субсидяр өгчәх шаңһа дөңгиг юридическ болн эврән үүлддг арһлачнр көдлмш уга улсиг көдлмшт орулхла авхмн. Эн мөңгиг көдлмш уга улсиг тоод авдг цутхлңгин то-дигд бәәх эс гиҗ сурһулян төгсәҗәх көдлмш эс олсн әмтиг авсн көдлмш өгчәх әмтн авч чадҗана. Көдлмшин баһ гисн җалвин мөңгнә кемҗәг көдлмш өгчәх һазр һурвн девсңгәр авхмн. Түрүнь шин көдләч 1 сар көдлсн хөөн, хойрдгчнь 3 сар көдлсн хөөн, дәкәд негнь 6 сар давсн хөөн авхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Цуг Әрәсән сурһмҗин методик бүрдәлһнә классин һардачнрин марһана региона девсң төгсв. Марһан инновационн дамшлт, профессиональн болн багшин үүдәлтин делгрлтд дөңнҗ, эн керг-үүлдвр давулгдна. Таңһчин марһана девсңгд Лаганя 3-гч школын багш Елена Павлова нүүрт һарв. Хойрдгч орм Цаһан Берикова, һурвдгч орм Константин Горяев эзлв. Ода дииләчнр эврә кичәлмүдән цуг Әрәсән девсңгд илгәх зөвтә. Элст балһсна администрацд намрин-үвлин түләнә кемд кеҗәх белдврин туск сурврмудар күүндвр болв. Өдгә цагт оператормудын ик зунь белн болсн паспорт авчана. 19 заллтын компанияс дөрвнь белдврин көдлмш төгсәһәд уга. Эн кергиг күцәх сүл өдр һаха сарин 1 шин бәәсмн. Эднә медлд бәәх олна давхрта гермүд киитнд белн болад уга. Муниципалитетин ахлачин дарук Константин Шурунговин келсәр, зураһас үлдсн оператормуд ахр цагин кемд түләнә кемд белдвр кеҗ, түләнә цагиг зураһар эклх зөвтә. Зарһин приставмудын итклин телефоһар Хальмг Таңһчин әмтн җиңнүлҗ чадҗана. Региона заллт телефона хонгин эргцд көдлнә. Эн тойгар зарһин приставмудын көдлмшәр әмтн, юридическ арһлачнр эрлһс орулҗ өгч чадҗана. Тер дунд цолан давулҗ зөв эвдҗәх үүлдвр кесн болхла, телефоһар орсн цуг зәңгс таңһчин ведомствин һардачнрт күрнә. Энүнә ашт цаглань эн йовдлыг бүрткх көдлмш кегдхмн. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Цуг Әрәсән «Народный участковый» марһана региона девсң эклв. Энүнд 18 полицейскүд орлцҗана. Эдн Әрәсән МВД-н муниципальн дунд үүлддг әңгин района девсңгин болн хотл полицейск заллтын көдлмш үзүлҗәнә. Түрүн девсңгин ашар цуһараһаснь ик ду авсн нәәмн дииләчнр йилһгдхмн. Эдн марһана хойрдгч девсңгд орлцхмн. Орлцачнрин анкетла таньлдҗ, тана хәләцәр сән гиснд дууһан МВД-н Хальмг Таңһчар үүлддг официальн сайтд өгч чадҗанат. Урднь исправительн колоньд цол дааҗ көдлҗ йовсн күн йос эвдҗ, буру йовдл һарһв гиҗ гемшәгдҗәнә. Мөшклһнә комитетин кесн көдлмшин чилгчәр 1-гч исправительн колонин ахлачин дарукт зарһ гемшәлһнә шиидвр батлв. «Хар һазр» заповедник «Краснозобая казарка. Безопасный пролётный путь» бичкдүдин зургудын марһа зарлҗана. Эн марһан «LIFE. Жизнь для безопасного полёта» Европин комиссин зураһар давҗана. Энүнд 5-гч, 11-гч классмудын сурһульчнр орлцҗ чадҗана. Йиртмҗ харлһна төр, шовуг чик бәәдләр зурсиг, композицин, художественн болн седвәрин онц зургуд үнлхлә тоод авгдхмн. Зургудыг ямаран чигн зургин болн графическ янз олзлҗ кеҗ болҗана. Көдлмшиг Элст балһсна Лермонтовин нертә уульнцд, 4-гч гер, «Хар һазр» заповедникин йиртмҗ харлһна әңгүр илгәх кергтә. Телефона тойг тадн экранд үзҗәнәт. Эрлһиг эн өдрәс авн хулһн сарин 5 күртл орулҗ болҗана. Хулһн сарин 20-лә диилсн ашиг заповедникин сайтд болн социальн сетьд үзҗ болхмн. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин баһ наста спортсменмүд тхэквондо спортар секәтә кевс «Хваранг» марһанд командсин дунд негдгч орм эзлв. Марһан Волжский балһснд болв. Таңһчин комплексн олимпийск резервин школын спортсменмүд нүүрлгч орм эзлцхәв. Үй наста баһчуд дунд Анжела Хахленова негдгч орм эзлв. Алтана Шанаева цаһан мөңгн медаль шүүв. 53 чиңнүр күрәд уга баһчуд дунд Сергей Бабаев һурвдгч орм эзлв. 10-11 наста бичкдүд дунд Санан Убушаев хойрдгч орм авв. Кадетин дунд Владимир Бабаев хойрдгч бәрлдәнд марһана чемпионатд шүүгдв. Аштнь мана хамцу команд негдгч орм эзлв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.